Folofola ʻoku ou fakaʻamu ke u lau maʻatautolu ʻi he pongipongi ni. The scripture I want to read for us this morning is Ko e Kosipeli hiki ʻe Luke pea ko e 15 ko ē ʻo e vahe. And it was chapter 15 of Luke. Pea te u lau e veesi 8, 9 pea mo e 10. And that's verses 8 through to 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko hai ha fefine ʻoku hongofulu ʻene paʻanga siliva, pea ka mole ha paʻanga ʻe taha, ʻikai te ne tutu ʻa e maama, tafi ʻa e fale mo kumi lahi kae ʻoua ke ʻilo ia. Pea ka ʻilo ia ʻoku ne ui fakataha ʻa e kāinga, kaungāʻapi, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Mou haʻu, ʻo pehē kiate kinautolu, Tau fiefia mo au he kuo ʻilo ʻa e paʻanga naʻe mole. ʻOku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku pehē ʻa e fiefia ʻi he kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua, ʻi he fakatomala ʻa e angahala ʻe tokotaha. Or suppose a woman has 10 silver coins and loses one. Does she not light a lamp, sweep the house, and search carefully until she finds it? And when she finds it, she calls her friends and neighbors together and says, "Rejoice with me, I have found my lost coin." In the same way, I tell you, there is rejoicing in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Te u talanoa kiate kitautolu e fakakaukau ko eni ko e kumi ʻa e meʻa kuo mole. So I bring to you this thought of searching for something that is lost. ʻI he moʻui ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻi ai hotau hingoa pe ko e foaki ʻa e ʻOtua maʻatautolu. See, in life, there is something where God has given us, for us, given for us. Talamai ʻe he folofola, haʻu e tēvolo kaihaʻasi, tāmateʻi pea mo fakaʻauha. The scriptures tell us that the devil comes to steal, kill, and destroy. Ko e vahe 15 Kosipeli ko Luke. In chapter 15 of Luke, ʻOku talanoa ʻa Sīsū ki he talanoa ʻe tolu. So here Jesus tells three parables. Tau ʻilo kotoa pē talanoa ko e tangata naʻe ʻi ai e sipi ʻe 100, mole taha pea tuku e 99 ka ne kumi ki he sipi naʻe mole. And we know about the first one where the shepherd loses one out of 100, leaving 99 to go search out the one. Talanoa ʻa Sīsū ki he talanoa fika tolu ko e tangata naʻe ʻi ai hono foha toko ua pea mole ʻa e foha ʻe taha. And then the third parable is about the lost son, a man who has two and loses one. Ko e talanoa ko eni ʻo e fefine naʻe mole ʻene siliva ko eni. And here is a parable about a woman who loses her silver. Ko e ʻalu ʻo falelotu every morning and pray. Ko e ʻalu ki he falelotu ʻo lotu he ʻaho kotoa. Pea ko e kole ki he ʻOtua ke ʻomai mo ha fekau pea mo ha folofola. And I go there and I ask God to give me a word. You know, we love the Lord, the blessing, the message from God is fresh anointing. Tau saiʻia he lea mai ʻi he foʻou he ʻaho kotoa. Pea ʻomai ʻe he ʻOtua ʻa e sisi e folofola ʻe laumālie kiate au e folofola ko eni. And God spoke to me about this. Pea u foki leva ki ʻapi ʻo fakaava e folofola ʻo lau e lēsoni ko eni. And so I went home and I opened my Bible and I read up on it. Pea u lau, pea u lau e folofola. And as I was reading and reading the word, Pea ko e talanoa fakaʻofoʻofa eni ke tau fanongo ki ai. It's a wonderful parable for us to hear. Ko e ongo talanoa ko ē ʻi he ʻuluaki pea mo e fika tolu talamai ko e mole ia ʻi tuʻa. Now, the first and the third parable talk about being lost outside. Ko e talanoa ko eni fai ʻe Sīsū ko eni ko e lost inside the house. Ka ko e talanoa ia ko eni, ko e talanoa ke mole pē ʻi loto fale. They come to church. Nau haʻu ki he lotu. They come to church. Nofo e tamai pea mo e faʻē ko e fāmili. Living as a family with parents. But something get lost. Kae kei mole pē. They come together there. Oh, I'm very sorry. Nau haʻu fakataha. Ko e mau malanga ko ē ʻi Mildura ko ē, I have to try hard to be English. Oh, in Mildura, pastor has to do both languages. Mai e faifekau kiate au ʻanepō, you have to preach in Tongan. Pastor told him last night, "You need to preach in English, Tongan, sorry." Pea ko e talanoa ko eni mole ʻi loto fale. So here we hear a parable about being lost within Ko e meʻa fakaloloma, nofo e tamai pea mo e faʻē, ka ʻi ai pē foha ia pe ko e ʻofefine kei tino together but is lost. How sad it is to have children, nau nofo fakataha pē mo e mātuʻa kae kei mole pē. Ko e meʻa fakaloloma ʻetau come together for church of God, but something there is lost. It's so sad, tau haʻu fakataha hangē he kau siasi, kae kei mole pē. Ko tu, not here, huh? Kae kei heni ia. Pea ʻe Sīsū kiate kinautolu e idea ʻe tolu. So here we hear that Jesus gave them three ideas. To find the lost. Ke nau kumi ko ē ʻo maʻu e mole. Sai, ko e poini fika ʻuluaki, talamai ʻe Sīsū, pea ʻikai tuʻu ʻa e fefine ʻo ne tutu ʻa e maama. So the first point he brings to us in this parable is that she goes and she lights a lamp. This is for you, lady. Meʻa eni ki he kau fefine. Not the man. ʻIkai ko e kau tangata. You. Kae, ka ko koe. Amen. You know, ko e ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku ou faʻa ʻalu ki shopping ʻi. You know, sometimes I go off to the shopping centre or mall. Foki ko ē ki ʻapi. When I go home, Open the door. Fakaava ko ē matapā. I hear the cry and pray for my wife. ʻOku ou fanongo tangi pea lotu e mali. Really touch my heart. ʻOku ʻoange ki he loto. Lady, you have to light the fire. Light the lamp. Kau fefine, tonu ke mou tutu ʻa e maama. Lotu ke moʻoni. ʻAi ke ulo e maama. Not give pressure for the husband. Kae ʻoua fakalangaʻulu ki he mali. Pray for man, light the lamp. Kae tutu e maama. Ke ʻilo ko e tāpuaki lahi ʻaupito ia. You know, that's a blessing. Ke tau fanongo ki he faʻē ʻi loto fale ʻoku ne tutu ʻa e maama. To hear the mother lighting that. Ke u talanoa kiate kitautolu ʻi he lotu pea mo e tangi. But here I'm talking about Fanongo ki he praise and worship. Fanongo ki he fakafetaʻi. Fanongo ki he lau folofola. Hearing them read the word. Let me tell you this. Tuku ke u tala atu kiate koe ʻa e moʻoni ko eni. Tell you this truth. Taimi ko ē ʻoku fai pehē ai e faʻē ʻi loto fale. When a mother performs this act or does it, you touch the family heart. ʻOku te langa hake You touch the husband. Te fio ai fānau. You touch the children. You touch your family. Find the lost. Sai, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu ko e founga ke kumi ʻaki e mole. Now Jesus tells us and describes for us how to find the lost. ʻI he island, ʻi Tonga, ko e teʻeki ke ʻi ai e ʻuhila, taimi ko ia mau kei ʻi Tonga. Now in Tonga, back in the days when there was ʻI ai e fanga kiʻi maama tangi. We had these lamps or these Taimi ko ē ʻoku tutu ai e masi ʻo tutu ai e maama. And as soon as you sparked it up with the light, Kamata leva ke move atu e ʻatā ke ʻalu fakapoʻuli. You can see the darkness move back or move away. Ko e fakakaukau ki he talanoa, hā e meʻa naʻe ʻai ʻe Sīsū ʻo ʻai e talanoa ko eni pea ne talanoa ki he fefine. And I thought about this parable and I said, why did Jesus place it upon a woman to do this? Mahalo pē ʻikai te ke saiʻia ke ke fanongo ki heni. Maybe you don't want to hear this. Ko e fefine ko ia ʻoku pule e fale. The woman is the head of the house. The house, not the man. The house. Say amen, say amen. Amen? The house. Sai, ko e sio ki heni. Kapau ʻe pehē e fefine ʻalu e TV ki he kona ko ē. If the woman says the TV can be placed over here, it's no, no have power in the man to stop it. ʻIkai lava ʻa e siana ia ʻo off. Ka move ʻa e sea ki he tuliki ko ē. If you move the chair, the lounge suite over there, The man sit quiet and look. ʻE tangutu pē ʻa e siana ʻo fakalongo. Sai ko e talanoa ko ē, lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. So here's a parable for the lesson for today. Talamai pea tutu e fefine ʻa e maama. The woman goes and lights the lamp. This is for you, lady. Ko e talanoa ni. Ko e fekau ia maʻau. It is a message. ʻIkai te ke ʻilo ʻi hono tāpuaki pea mo hono lelei. You do not know the blessings and the promises unlocked. Kapau ʻikai te ke foʻi, ka ke tutu ʻa e maama. If you do not grow weary of doing ʻIkai ke ngata pē. ʻIkai ke ngata pē he sipāniti pea mo e fānau. Not only blessing just your husband and your children, Haʻu e fāmili pea mo e maheni mo e kāinga. but all the extra relatives. ʻO nau fanongo ki he tangi pea mo e lotu. And they come and they hear you pray. You touch the world. Tuku ke u kiʻi pasa atu e fakakaukau ko eni. I pass on this thought. You are the best people in Sydney. Hallelujah. The best music team in Sydney. Amen. The best pastor in Sydney. Amen. Mahalo pē te ke kiʻi fakakaukau ki ai. Why? Mahalo te ke pehē, Eh? Fakaʻuhinga. Christ inside and alive inside. Nothing like. Taimi ko ē ʻoku moʻui ai ʻa Sīsū ʻi loto ʻiate kitautolu. When Jesus is alive in us, ʻOku ʻikai ke. We are the hope of the world. Christ. Ko e ʻamanaki tautolu ʻa e māmani. If we give up in this life, there's no hope for Sydney. Kapau te tau foʻi. If we not light the lamp, we have no hope for Australia. That's it, exactly the same. There is no hope for the rest of the world if we are the hope of the world. Because Christ alive inside in us. Amen. Sai, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu fefine, So here Jesus says, woman, ko e fatongia pea mo e ngāue maʻongoʻonga eni maʻau ke fai. This is a good and beautiful thing for you to do. Never give up. ʻOua te ke fiu. Just light the lamp. Okay, alo. Yeah, light the lamp. I'm sure you all get it now. Amen. Light the lamp. Thank you, Hingano. Amen. Woo! Yeah, high five. Sai, ko e poini fika ʻuluaki ia ʻi he pongipongi ni. So that's our first point this morning. Fefine, ko e pau ia. Woman, it is a must for you to do. To find the lost inside the house. Ke kumi ʻo maʻu ai tokotaha mole. Never give up, but stand up and move forward and light the lamp. ʻOua te ke fiu, tuʻu ʻo ngāue. ʻI ai e tangata, tutupu ʻa e tangata ko eni ʻi he taʻu 1920. Now, there was a man who grew up in 19 Toutou lea maʻu pē tangataʻeiki pea mo e fineʻeiki ke ʻoua ʻe ʻalu ʻo night club pea mo e inu mo e ifi. And was instructed by his parents, "Don't go and smoke or drink." Ko e lahi ange ko ē naʻe lea ko ē ki ai ko e fakautuutu ange ia inu pea mo e But seemingly, the more they encouraged him against it, the ʻAlu e tangata ko eni he pongipongi ʻe taha, pō Falaite ʻe taha pea haʻu e hengihengi Tokonaki. And one weekend he goes off on Friday, comes back in early morning Saturday. Fanongo ko ē ongo mātuʻa ki he lea ʻa e matapā ko e foki mai hona foha. Now, the parents hearing the door open and knowing their son has returned. Fakavave pē ʻa e tamai ke give up, foʻi he lea. The father had already gone to that point where he was tired. Ka ko e faʻahinga loto pea mo e faʻahinga vivili e ʻofa ʻa e faʻē. But the kind of heart that the mother has, Tolotolo pē ʻa e faʻē ko eni ʻo ne fakaava e matapā ʻo hono foha. This woman goes and opens the door ʻO ne hilifaki nima ʻi he ʻulu hono foha. to her son's room and she lays hands on him. Pea pehē talanoa ʻe fanongo e foha ko eni ki he lotu pea mo e manamanaʻi ki he tangi. The story goes that this son hears his mother praying Langa e foha ko eni ʻo ne tuʻu hake ʻo na lotu fakataha pea mo ʻene faʻē. And the son gets up and prays together with her. Ko e ʻaho ia ne liukava pea liliu ai e foha ko eni. That was the day that he made a miracle. Ko u ʻoatu fakakaukau kiate koe faʻē. I encourage you, mothers, ʻOua naʻa ke foʻi he tangi pea mo e lotu. do not get tired of praying. ʻOua naʻa ke foʻi he tutu e maama. Do not get tired of lighting the candle. He ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe taha te tau find ai e lost. Because there will come a day you will find. Come to the second point. Haʻu ki he poini fika ua. Talamai ʻe Sīsū, pea tuʻu ʻa e fefine ʻo ne tafi ʻa e fale. The lady, the woman gets up and then sweeps her house. Australia, ʻoku ʻikai ke tau toe tafi, we have a vacuum. See, here in Australia, we no longer sweep, we vacuum. Ka talamai ʻe he folofola pea tuʻu ʻa e fefine ʻo ne tafi e fale. The parable tells that this woman gets up and she sweeps her house. Sio ki he fakakaukau ko eni, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ka maʻa, maʻa pē ʻa loto, Where Jesus brings to us, when inside, then everything go good. When everything inside is good and in the right place, everything outside is good. Fefine, faʻē, So women, mothers, ko koe ʻa e best lady to clean. Ko koe lelei taha ke We try hard, the men, we try hard to clean and vacuum. Ko vea pita kau na. Tau feinga e tangata ke fai e clean up pea mo e vacuum ka ʻoku ʻikai ke tatau ia. See, the men can try all they like to clean the house for us, but it's never the same as when a woman does. Sai, ko e fakakaukau leva ʻoku pehē ni fefine, kātaki ka ʻosi pē hoʻo clean ʻa ho fale, So the thought goes like this, woman, once you have finished cleaning your house, help the husband to clean the husband house. Tokoni leva ki ho mali. Sai, ke ku. Ka mau e lau. Abi, lau. ʻOku ʻikai ke u talanoa ki he fale ko ē ʻoku tau nofo ai. I ain't talking about the house on the outside. But I'm talking about the house that God built. Fale ko ē naʻe langa ʻe he ʻEiki. When the house inside is clean, ko e maʻa ko ē ʻa loto, then brother and sister in the church, they all right. ʻĀ e ongo mātuʻa ʻi he pongipongi. The parents get up, Na sio ki he kaungāʻapi, fai mai tau fō ʻa e finemotuʻa. They look over to the neighbors, they're hanging their washing. Mahalo pē ko e kau Tonga, mahalo, haʻu mei he feituʻu ʻoku ke haʻu mei ai, ne? Maybe it was the Tongans from your village. Talaange e fefine ʻeiki ki hono mali, And the lady says to her husband, "Sio ki he fō, kaungāʻapi ko e ʻuli e fō." "Look over at the neighbor's washing, isn't it?" Na ʻā ki he pongipongi ko ē taha atu ʻo sio atu ki ai ko e meʻa tatau. So they wake up the next morning, they see the same thing. ʻĀ ki he pongipongi ko hono tolu. The third morning, Talaange mai e fefine ʻeiki ki hono mali, this lady says to her husband, "Tuku ke u laka ki ai ʻo fakahinohino kinaua e ngāueʻaki ʻa e mīsini fō. Let me go over there and tell her how to use the washing machine. Fakahinohino kiate kinaua e ngāueʻaki ʻa e pauta fō. And go and instruct her how to use the Talaange mai e husepāniti, "Sai, toki ʻalu ki ai ʻapongipongi." Now the husband says to his wife, "No, go there tomorrow." Ko ʻene maʻa hake ko ē pongipongi ko ē ke ʻalu ko ē e faʻē ko ē ki ai, So come the next morning as they arise and are ready for this, ʻĀ pongipongia e husepāniti. The husband gets up earlier, Maʻu e fuʻu hose pea mo e fuʻu pulumu ʻo clean e window ko ē ʻo ʻena ʻapi. gets a hose and a broom and starts scrubbing off their window, cleaning it. ʻĀ hake ko ē e fefine he pongipongi ʻo sio atu ki he fō. And the wife gets up and looks at the window. Ka naʻe maʻa pē e fō ka ko e matapā sioʻata ko ē ʻanaua. You see, because her vision is now clear, she sees and realizes that it was just a mistake. Sai, ko e taimi ʻe taha ia ʻoku tau faʻa sio ai ko ʻetau tokoua. See, too many times we look at our brothers and our sisters, ʻOku sai pē ʻetau tokoua. All along they were okay, Kae ʻuli pē ʻetau loto. but it was our heart that was dirty. Pea tau tangi ia pē mo ʻetau lotu ki he Laumālie ʻo e ʻOtua to come and sweep over our soul. And that's how we should be praying. Ke tau fakataha ʻetau loto, tukuange ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua ke ne hao ʻo ne tafi ki tuʻa e ʻuli kotoa pē. To let the Holy Spirit come and sweep out the rubbish. The lady is the best cleaner. See, the women, yeah, we're number one at cleaning. Amen. Te u kiʻi lea kiate kitautolu Spanish. So now we're gonna turn to the men. Help your wife to light the lamp. Tokoni ki ho mali ke tutu ʻa e māmā. Not to give her a problem. ʻOua te ke ʻai ke ʻita. Vihi he mata e māmā. Because the light's gonna go out real quick. You know, the good news, I come home, when I went to shopping, I come home, hear my wife cry and pray. Ko e fiefia he foki mai mei he sōpingi ʻo fanongo ki he tangi mo e lotu ʻa e mali. Then I walk easily and sit behind and we pray together. Ko u hū atu, pea mau kau fakataha he lotu. It's so nice, so good. Ko e meʻa fakaʻofoʻofa. We can feel the glory and anointing of God in the house. Te ongoʻi pē kita e laumālie ʻa e ʻEiki. The light, tutu e māmā ʻi he fale. That's why the wife need to light that lamp. Then sweep the house to clean. Pea tafi e ʻuli ki tuʻa. Tuku ke u kiʻi fehuʻi atu kiate koe he pongipongi ni. Here I wanna ask you a question. How is your heart? How is your house? ʻOku fēfē ʻete loto? Fēfē ʻete ʻapi? Te clean, eh? ʻOku fiemaʻu ke fakamaʻa? Help, eh? Lady, fefine ke ke help, eh, your husband, eh? To clean the house. Kau fefine ke ke tokoni ki he mali ke fakamaʻa mo ʻena ʻapi. Koeʻuhi, the Holy Spirit come to the house, it's messed up and dirty. Ko e hā? Ko e laumālie ʻo ʻeva mai ki he ʻapi ʻoku ʻuli. Then the Holy Spirit stay outside. ʻIkai ke fie hū mai e laumālie. But when the house of God is clean and nice, Ka ko e maʻa ko ē e fale ʻa e ʻEiki, fakaʻofoʻofa leva e fononga. The journey is sweet. Sai ko e poini fika ua ia, tamai. So that's the second point. Fai fika ua, ko e miniti pē 25 te u feinga ki ai. I've been given 25 minutes. I cut it short, eh? Tuʻusi vau, no, no, me tau malanga. Short and sweet today. Sai ko e poini fakaʻosi, talamai ʻe Sīsū tutu e māmā, tafi e fale, ko e poini fakaʻosi. So here's the third point. So first was light the lamp, sweep the house, and tokangaʻi ʻa e fale. Take care of the house. Not to put everything in the house. ʻOua ʻe fakafonu ʻaki e veve. I didn't say it. I was thinking that's where he's going. Faʻo pē ʻa e meʻa ʻoku lelei ki loto ki he fale. Just put what is good and great into the house. ʻIo, meʻa te tau, ʻoku ʻikai ke ʻaonga ʻi he fononga. There are things on your journey that are not worthwhile. Just leave it outside. Tuku pē ia ʻi tuʻa. Put the good thing inside for long running. Fakafonu pē meʻa lelei ki he kahaʻu. Sai, tuku ke u tala atu e moʻoni ko eni, sai, ko ʻeku fakakaukau, ha meʻa naʻe fai ai ʻe Sīsū e talanoa ni pea ne fai koeʻuhi ko e fefine. So I thought about it and I thought, why did Jesus use a woman? Ko e meʻa ko ē ʻe faʻo ʻe he fefine ki he loto ʻo e tangata. What a woman would put into a man's heart. And this is the man gonna be like. And that's what the man's gonna be like. Sai, kapau ʻe tokanga e fefine ke faʻo e meʻa lelei pea tokanga ke faʻo e meʻa lelei ki loto ʻo e husepāniti. So if the woman is careful in what she puts in her house and then what she puts in her husband's house, Mahalo ko e meʻa ia ʻoku fakapapauʻi mo e ngataʻa ʻe he mātuʻa tangata, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku faʻo ko ē ki loto. Maybe that's an excuse why the men play up. It's what we are putting in our men. In Mildura, when my wife start to put something, I don't like it. Ko taimi ʻoku faʻa ʻita mai ko ē pali ʻo feinga ʻo mai veve. Then I close my house. Tāpuni leva e matapā. It's no good to put something. It's no good. ʻOku kovi faʻo meʻa. Faʻo meʻa, e meʻa lelei ʻe ʻaonga ki he fononga. It is only good to store up what is good and righteous for your future. ʻOmai ʻe Sīsū kiate kitautolu ko e find the lost, eh? Jesus tells us finding the lost. To light the lamp, eh? To light the lamp. Sweep the house. Tafi mo e ʻapi. Ke tau tokangaʻi leva e fale, eh? And then to take care of the house. Sio ki he fānau fefine, fanga pē fakatapu, eh? As we look at our young ladies. Fakaʻofoʻofa pē talavou, ka ʻoku sio atu kita ia ʻoku ʻi ai e tātatau. I don't know in Sydney, but in Mildura, they're very tātatau. They're beautiful, but they have some little tattoos. Then I thinking, And I think to myself, fakakaukau, he taʻetokanga ki he fale, Not taking care of the house. Ke keep the house of the Lord to be nice and be clean. That we should be, ʻoku totonu ke tau tokangaʻi e fale. E fale ni naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ke tau nofo ai. This is a house, a temple that God has given us to live in. ʻIkai ke taimi ko ē tau fakamaʻu meʻatokoni ai, eh? Just like how we stuff ourselves with food. ʻIkai ke tau ʻilo ko e fale ʻo e ʻOtua ke maʻu fakafuofua pē, eh? See, the house of God, we should be limiting ourselves. Taimi ko ē ʻe fai e meʻatokoni ko ē ʻo fuʻu ʻova. 'Cause when you pack it up, then we growing this side, eh? And we start to, then we growing up there, eh? And that way. I'm not saying something for Sydney, eh? Yeah. I'm talking about Mildura, eh? Light the lamp, eh? Maʻu ai e maama. For you ladies, eh? Ka fini mo ka, whoops, sorry, fini mo. Tau sio ki ai, ʻafio ʻi fē ʻOtua, fakaʻofoʻofa pea mo e ulo e maama. You see, God looks down and sees how beautiful it is that we're lighting our lamps. Taimi ko ē ʻoku tutu ai e maama, we touch the world. Ko e taimi ʻoku tau ulo atu ai ʻetau maama, ʻoku ala atu ki he māmani. We touch Sydney, eh? Ki Senē. Pea ʻikai ke ngata ai, we touch Australia, eh? And all of Australia. Never give up in this life, eh? ʻOua te ke foʻi. Sai, ko e tau maʻu meʻatokoni pea kuo tau sio kuo hangē ka ʻi tulemohe ka tau ko ena e maʻu meʻatokoni mahino, eh? So we've just had a feed and it looks like those who overate are still. A couple, they get up, eh? ʻO ʻā ka mamatu. So this couple wake up. Pea ʻalu maʻu pē ʻa e faʻē pea mo e leka ki he lotu, nofo pē ʻa e tamai ʻapi. And the wife takes her kids to church, the dad stays home. Hanga leva e kiʻi leka ʻo ne ʻeke ange ki he faʻē. Now, one of the kids comes home and asks his dad, Ko e haʻu mei fē e faʻahinga ʻo e tangata? Where does man come from? Talaange leva e faʻē, tau tui, tau haʻu pē mei he ʻOtua, ngaahi kitautolu e ʻOtua, hoʻo mānava, tau haʻu pē mei ai. And he tells him, "Oh, we believe that we came from God." Pea ʻalu leva e kiʻi leka ʻo ne ʻeke ange ki heʻene tamai. And then the child asks his dad, sorry, Ko e haʻu pē mei fē e faʻahinga ʻo e tangata? Where does mankind come from? Talaange leva e tamai, ʻOku ou ʻosi pē mei he ako, pea ʻoku ou tui, haʻu e faʻahinga ʻo e tangata pē mei he monkey. Sorry to say that. And he instructs, "Oh, well, from my education, I think we came from apes." Talaange e faʻē ko e haʻu pē mei he ʻOtua, talaange e tamai ko e haʻu pē mei he monkey, mei he kisai. Yeah, we came from monkeys. Toe foki leva e kiʻi leka ki heʻene faʻē. Now this child goes back to his mother. Tamai, ko koe ko e tau haʻu pē mei he ʻOtua, tamai, te tui ko e tau haʻu mei he tafaʻaki ko ē. You say we come from God, and he says we come from monkeys. Talaange leva e faʻē ki he kiʻi leka, "Look, look. And the mother says, it's very easy. That it's a very easy thing. All your mom's side from God. All your mother's side is from God. Sai, toki fakaʻosi ko e talanoa. You know the rest, Father. But my point is like this. Ka ko e moʻoni ʻoku pehē. Better to believe God. Sai ke te tui he ʻOtua. Nothing God like Jehovah. Lift him up, love him up. With all your heart, your mind, and soul. Ke te ʻofa ki ai, ʻaki ho kau. Whatever we believe, we come like. Tau tui ki he ʻOtua, eh? Just believe in God. ʻOku ou tui kuo ʻosi ʻetau taimi. I believe that's the end of our time. Ko e fekau pē mo e folofola ʻoku haʻu pē mei Mildura. Love you all. The word I bring with me from the throne. Just open your heart, Mom. Tell you I love you. Look the powerful, the thing that God is doing in your house. Sio ki he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki. If you don't give up in this life, but just move forward. Kapau te te tuʻu pē, Kapau te tau give up ʻi he moʻui ko eni, if we give up in this life, it's no hope for people in Australia. then we give up hope. We are the people, the hope of Australia in us. ʻOku tau Cry out and move forward in the Lord. We have a duty to share Kole ke that hope with all tau, we all stand, eh? Please stand. Meʻa ke